Ko e tau laliaga he lalolagi ke puipui e tau momoui tagata mai he tau gagao kelea ko e HIV, po ke AIDS, ne kua kitia foki e lahi he tau tupe ne kua foaki ke he tau kautaha lalahi ke lata mo e tau fakaholoaga fakaako he tau tagata. Ko e aho nei kua fakahoko e taha fakaakoaga mo e maeke ke moua falu tala mai ia lautolu e tau matakau ne kua maeke ke fakagahua e tau fakaholoaga mo e fakatupeaga mai he tau matakau mai fafo. Hoko mai taha pulotu mai he SPC ke taute e fakaakoaga nei. Ko e mena lahi ne kua manako ke fakaako atu ki a lautolu e tau takitaki he tau matakau, mo lautolu ne kua fakagahua e tau fakaholoaga nei, fakamatapatu ke he HIV mo e AIDS, ke fakatokatoka mo e liu onoono ke kitia ko e hokotia nākai e tau mena fakaako, po ke tau fakaholoaga. Ke fakaaoga foki falu a tau matagahua he tau magaaho kua mole, ke liu kitekite mo e moua mai e tau fakaakoaga, ke mahomo atu e mitaki ka liu foki ke fakagahua. To matutaki e tau fakaakoaga nei ke hoko ke he faahi tapu ka hau.